Ambe Anishinaabemdaa bangii. Bring, biidoon. Inanimate, bemaadizimgasnok. Bring the salt, biidoon ziitaagan. Biidoon ziitaagan. Bring the pepper, biidoon waasgan. Biidoon waasgan. Bring the chair, biidoon pabwin. Biidoon pabwin. Bring the spoons, biidoon emkwaanan. Biidoon emkwaanan. Bring the knives, biidoon mookmaanan. Biidoon mookmaanan. Bring the forks, biidoon bdakjiiganan. Biidoon bdakjiiganan. Bring the food, biidoon miijim. Biidoon miijim. Bring, biinish. Animate, bemaadizimgak. Bring the fish, biinish giigoonh. Biinish giigoonh. Bring the dog, biinish nimosh. Biinish nimosh. Bring the potatoes, biinish piniik. Biinish piniik. Did you bring the tables? Kii-biidoonan na doopwinan? Kii-biidoonan na doopwinan? River, did she bring the tea? Ziibi, gii-biidoon na niibiishaaboo? Ziibi, gii-biidoon na niibiishaaboo? Bear, is he going to bring the boat? Makwa, wii-biidoon na jiimaan? Makwa, wii-biidoon na jiimaan? Why did you bring two coats? Aaniish gaa-nji-biidooyin niizh biiskawaaganan? Aaniish gaa-nji-biidooyin niizh biiskawaaganan? Okay, later again. Nahaaw, baamaa miinwaa. Nahaaw, baamaa miinwaa. Thank you, everyone. Miigwech akina wiya. Miigwech akina wiya. Thank you for reading. Miigwech gii-gindamek. Miigwech gii-gindamek. Later on, my friends. Baamaapii nwiijkenyik. Baamaapii nwiijkenyik.